Di hita saluhutna pomparan ni ompunta na marsangap i. Dison ahu nuaeng songon manang na laho mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na binahen on. Jala adong dison komen ni amanta, ise panggora-gorana, inang? Dino Sitinjak. Dino Sitinjak, pollukon dainang ma, dia ma komenna i asa nialusan. Na manungkun ma jo ahu, amang. Gabe. Hamu Pandiangan pinompar ni Ompung Humirtap do? Oh. Manang Pandiangan anak ni Ompung si Raja Lontung? Oh. Jelashon hamu ma jo. Unang ala Pandiangan hamu, gabe sude didok hamu marga Pandiangan. Gabe. Hamu Pandiangan do? Pinompar ni Raja Humirtap do? Pandiangan pomparan ni ompunta Raja Humirtap do, manang pomparan ni ompunta si Raja Lontung. Inna ate. Ah, ndang holan hami amang, andorang so hualusi, ndang hamu Pandiangan inna, ndang. Ndang holan hami. Ai ho pe amang Pandiangan do. Ah, alai ndang diihuti ho amang. Ndang holan ahu amang da. Ah, andorang so hualusi. Jadi so hualusi muse. Molo ahu pomparan ni Ompung si Raja Humirtap do hamu Pandiangan i, inna damang. Ndang holan pomparanna i Pandiangan amang. Ndang. Ompunta si Raja Humirtap na nidokkonmi pe amang marga Pandiangan do i. Jala pomparan ni ompunta si Raja Lontung. Ai do tong sidohononku. Ah. Ompunta si Raja Humirtap pe on marga Pandiangan. Ala ni aha? Ai bapakna pe manang amongna marga Pandiangan. I ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Ah, ompunta si Raja Humirtap pe on adong do anggina? Adong. Ai dua do halak on baoa manang kurat tubu ni inongna. Na sada bapak dohot sada inong. Ompunta si Raja Humirtap Pandiangan siangkangan, si nomor dua, manang tinodohonna ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Ai sada do among ni halak on, sada inongna. Molo marga Pandiangan do ompunta si Raja Humirtap i, ompunta si Raja Sonang i pe, ai marga Pandiangan ma amang. I do sidohononku tu. Ah, jadi ndang holan ahu manang pomparan ni ompunta si Raja Humirtap pe on Pandiangan. Ompunta si Raja Humirtap i pe Pandiangan. Ompunta si Raja Sonang i pe Pandiangan. Ai sada do inong ni halak on, sada amongna. Ah, ompunta si Raja Humirtap pe on, tolu iboto ni halak on na dua. I ma namborunta si Saroding boru Pandiangan, si Nahumot boru Pandiangan, dohot si Menahinak boru Pandiangan. Tolu halak on boru, dua anak. Jadi boru Pandiangan do on dohot marga Pandiangan. Tubu ni ompunta boru, boru Simbolon. Jadi ndang marimbar halak on na dua amang da. Ompunta si Raja Sonang Pandiangan, ompunta si Raja Humirtap pe Pandiangan. Ai sada do panuntun ni halak on. Ah, jadi nangkok hita tu ginjang amang. Taringot tu ompunta si Raja Lontung. Ah, ai pomparan ni si Raja Lontung do. Memang pomparan ni si Raja Lontung. Ndang holan ahu amang. Ho pe tong do pomparan ni ompunta si Raja Lontung. Ah, molo diakui ho amang. Ai ompunta si Raja Sonang i sian dia haroe? Dungkar sian dia? Kan dungkar sian pomparan ni ompunta Toga Pandiangan. Alana mulai sian Pandiangan ma sahat tu toru, mulai ma adong marga. I do tong. Ai ndang na dungkar sian bariba ni harajaon ompunta si Raja Sonang i. Pomparan ni ompunta Toga Pandiangan do i. Berarti ompunta si Raja Sonang i pe Pandiangan ma. Rup dohot pomparanna di angka na olo. Molo olo do ho amang, diihuti. Ndang olo, ndang, unang dipaksa. Ai ndang adong dison paksaan. I do, alai holan on, marsijalo hombar tu na niulana do sogot di ari parpudi, na manjalo ise? Tondinta amang, dung jumpang di ari parpudi. Lomonta do. Naeng aha siulahononta di portibi on? Alai umpeng ni i, hombar pangulahon ni ngolunta on, dia manjalo i sogot? Tondinta sogot amang. I do sidohononku tu damang. Ah, ompunta si Raja Lontung, pitu anakna amang. Sinaga, Situmorang, Pandiangan, Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar. Sian pomparanna na pitu on, mulai sian i ma adong tu toru marga. Sinaga siangkangan, anak ni on tolu, adong Sinaga Bonor, Sinaga Ompu Ratus, Sinaga Uruk. Sude on pomparan ni ompunta si Raja Lontung, marga Sinaga do sude on amang. Situmorang pe songon i. Songon i nang tu hita, sahat tu Siregar. Diambar di ahu amang, sian i ma adong mulai marga. Jala, on muse, boasa gabe dipaksahon ho amang, gabe marga Pandiangan sude. Inna damang ison. Unang ala Pandiangan. Ah, unang ala Pandiangan ho inna. Ai so holan ahu Pandiangan i amang. Ho do Pandiangan. Ai ndang marimbar ompunta si Raja Humirtap dohot si Raja Sonang. Ndang adong imbar ni i amang. Ah, jadi ho pe Pandiangan do, ahu pe Pandiangan. Molo olo ho amang. Ah, ipaksa ho, ndang adong mamaksa dison amang. Jala ndang na mamungka songonari on. Ah, ndang na mamungka songonari on amang da. Nunga tibu hian i Pandiangan do. Na gabe lupa do pomparanna i, ndang dibaen be margana Pandiangan. I do sidohononku tu damang. Ah, nga mulai hulak be on amang ate. Jadi, ndang na mamaksa songonari be on amang da. Patuduhon naung sanga mago i do, naung sanga tanom i dibaen pomparanna i. Ai molo di tingki ngolu ni ompunta si Raja Sonang, ipaboa do imana, dipatudu do ompunta on imana na marga Pandiangan. Hita pomparanna on do gabe mangalupahon, ndang tapake be marga Pandiangan i amang da. Alai ingot, ndang malua tondinta sogot ala ni Pandiangan, daong. Alana godang songon i, apalagi sian pomparan ni ompunta si Raja Humirtap, baen ma. Ai mulai tubu tu portibi on nga Pandiangan, hati-hati. I do na hudokkon amang. Sarupa do i dohot halak Kristen. Jadi keputusanna, pomparan ni si Raja Humirtap, jadi, pomparan si Raja Lontung. Molo pomparan ni ompunta si Raja Humirtap i dohot ompunta si Raja Sonang i, pomparan ni si Raja Lontung do sude i amang da, mulai sian Sinaga sahat tu Siregar. Jadi songon na hudok nangkaning amang, ndang malua tondim sogot amang ala ni Pandiangan. Ahu pe songon i, antong boha, mangula hita di bagasan porlak ni ompunta Toga Pandiangan. I do sidohononku damang da. Jala na mangihut, saotik nai amang. Unang laho martele-tele. Alana, ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i, didok do on, na laga, jala na lagu, na burju, manang parringas. I do. Molo tung pe naung ipake ho amang i KTP-m saleleng on, marga Sitinjak, Gultom, Samosir, ai so na dipaksa ompunta ingkon gantionmu i gabe Pandiangan songon on, daong. Ndang iganti. Antong di dia do, auhon di pangulahononmu siganup ari, di pangkataionmu siganup ari, pangauhononmu di roham, bahwa ho amang na marga Pandiangan. I do, ndada tong idokkon ingkon gantionmu di KTP, di KK, manang di papan nama molo na pegawai negeri, ndang ipaksa i. I do, alai auhon ma di roham, bahwa ompunta si Raja Sonang i marga Pandiangan, rap dohot keturunanna tu toru. I ma jo sidohononku mangalusi komen ni damang on. Horas jala gabe. Dia muse na mangihut? Gabe nai komen. Oh. Adong dope? Gabe nai. Polu ko dainang ma, dainang ma, sa langsung nialusan. Dia muse ro komen ni Rimawanto Samosir. Oh, Rimawanto Samosir. Baik, dokkon dainang. Jadi boasa ndang boi sahundulan si Raja Sonang dohot natua-tua i Raja Humirtap? Bah. Mohon penjelasan sian pinompar ni si Raja Sonang. Maksudna ndang boi sahundulan, so dia do nai, ompunta si Raja Humirtap do ompunta si Raja Sonang, ndang boi sahundulan? I do, on ma, i ma. Manang pomparanna do nunga i? Ai maksudna, natua-tua i Raja Humirtap, inna do, natua-tua i, natua-tuana do aro. Antong, songon on ma je. Molo ompunta si Raja Humirtap do dokkononmu amang, dohot ompunta si Raja Sonang, boasa dokkononmu amang ndang boi sahundulan? Di dia huroha halak on amang na so boi sahundulan? I ma bisuk na binaen ni panuntunna manang amongna, ompunta Raja Parhutala Pandiangan, pabolakhon jampalan dibaen anakna siampudan i tu Onan Runggu. Ndang tung na so boi sahundulan pomparan, molo ompunta si Raja Humirtap dohot si Raja Sonang. Boasa tadokkon ndang boi sahundulan? Jala manang na pomparanna do maksud ni damang, ndang boi sahundulan. Boasa huroha? Jala nuaeng, sian pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan, nunga torop amang naung mamake marga i, marga Pandiangan. Nunga godang. Jala nunga sada ulaon. Ai so adong nunga na dia-dia. Jala hudok ma jo tu damang nai. Manang na dia-dia duat ni damang jo nai. Bila penting antong langsung hubungi damang, lean nomormu asa mangkatai hita. Asa tabuktihon, boha, boi do sahundulan manang na daong. Sapangin. Manang na sapangin, salangkon saulaon, nga saulaon. Denggan. Jala dung marhite naung ro ompunta na sangap i mamodai tu portibi on. Ba i do da. Sian dia dapot on amang? Anggo ala ni gogonta do malonta di portibi on, ndang adong on. Alai marhitehon ala ni maju ni jaman on songon ari angka YouTube, YouTube nuaeng on. Binereng YouTube i nga godang simpang siur. Binaen ma on amang. Pinatudu ma sitoho-sitohona on. Nga godang angka naung sala na pinambaen ni angka YouTube ni angka na asing. Ndang na nunga be on amang, na mangulak-ulak nama on. I do ala ni maju ni jaman songon ari. Nunga godang mangulahon i di angka na olo. Jadi molo songon na lamu i, ijalo roham do amang, lean nomormu, sa mangkatai hita, manang idia hita pajumpa, asa hupatudu. Bahwa ndang adong na so boi mandok sahundulan ompunta si Raja Humirtap dohot si Raja Sonang, suang songon i nang pomparanna di songon ari on. I do sidohononku tu damang. Jadi songon i ma jolo mangalusi komen ni damang on ate. Gabe jala horas.